Iqnan nar วันที่ 27 nga, arlawq bala oeqsiq, bala oeqsiq lafkhoer arsaq saq-eu jawr pyeuf-eu nga nar, aergar tu garkawv-euq jan-eu nga maeqnan tiqpov-aer cawv nae aqsir jan-eu jeq hawr-eu daefjeq daefkawv aqsir. Tiqpov siq jan-eu jeq hawr-eu daefjeq daefkawv. Iqnan aqduimaf garkawv garhmq smq jawr ma. Arlawq heugar heu jawr-anr gui-awr nae narhaq laf-eu nar heugar heu jawr lafkhoer ngar garkawv garhmq arsaq saq ma arlawq. Aqyuif nyir-euq gar tu-awr jeq, mrshawq gar tu sheuqghae-eu aqyuif sheuq Jarlif-eu deuq bi gui-euq ma. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 15 deuv yaq tiq-anr nae 35-anr lafkhoer mawrlar-eu garkawv aerkhawf ni, deuv yaq tiq hawr nyiq-anr taef-aer gui-awr nae bi narhaq ma de arlawq. Jarlif lafkhoer laer aertaq-euq mae. Yurdav mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq tiqpav na deuq, aqdir awq meuq-anr lar-awr, Morseq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer aertaq-euq lof-aer, bakhov maeqdzaq maqyaeq nar, nawmaf kakhof-eu jeq-anr maqza nya laer jan-eu tsawrhaq deuq-anr maeqlar-euq mae. Garkawv khoer-anr tafler-awr, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar aqnyaf tsawrhaq khoerdeuq naeq-aer pyaer duidui-euq mae. Khoermirnae, garkawv khoer hmq-anr tafler-awr, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar aqnyaf-anr aqdir awq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq tiqpav na deuq naeq-aer Yeqlursaqlaeq meuq-anr bi ir-awr, ghaqkhaer deuq hawr-eu aqyuif aqtsu deuq naeq-aer bi ja cawq ir-eu gharduq ja tsaev-euq mae. Taqpawf gui bi nar nya arlawq nae พระธรรมกิจการ บทที่ 15 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 2 ได้กล่าวอย่างนี้ครับ มีบางคนลงมาจากแคว้นยูเดียสั่งสอนพี่น้องว่า ถ้าไม่เข้าสุหนัตตามจารีตของโมเสส ก็จะไม่สามารถได้รับความรอด เมื่อเกิดการโต้แย้งและถกเถียงระหว่างเปาโลและบารนาบัสกับคนเหล่านั้นมากมายแล้ว เขาทั้งหลายก็ตั้งเปาโลและบารนาบัสกับคนอื่นๆ ให้ขึ้นไปหารือกับบรรดาอัครทูตและบรรดาผู้ปกครองในกรุงเยรูซาเล็มเกี่ยวกับเรื่องที่เถียงกันนั้น Garkawv garhmq nar ngar ghawqmya pov jaq laf-euq mirnae aqdui ha teunar mqpar of khof-ir ma arlawq. Aerkhawf ni aqyuif nyir-awr, aqdui ha Jarlif gar tu mawr-euq nar, ghaqkhaer sanqbof-anr pyeuflar-euq garkawv-eu gar heu nar, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq maqngeur nar, Yurdav-euq tsawrjeuq aqyawfmaf-euq daefzir-euq lafkhoer arlawq arhuba Morseq-eu zir-anr nae tawq ka lef-euq lavsav lavsav-aer oeka-euq arlawq, Jarlif yawoer zir-anr nae tawq ka lef-euq khoer, bakhov maeqdzaq yaeq-eu, bakhov maeqdzaq yaeq-eu daer maqngeur, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq nar ghawqmya jeq aqyawfmaf tawq ka lef-euq jeq ja arlawq. Nar khoermirnae, heu lafkhoer tsawrhaq nuideuq tiqghaq tiqnav aqdir awq-eu meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur lafkhoer lar-awr nae nawmaf laer aerlar ngaq arlawq. Morseq-euq zanrdawq khofdawq maq lavsav-euq nar, bakhov maeqdzaq maqyaeq-eu nar, nawmaf Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae jan-awr nae taef-aer mq khoertav maqya le-a laer heugar lof maeqlar ngaq. Nar mirnae arjeq aqdir awq-eu meuq-anr jawr-eu Kalizaq-euq armur ghawqmya ghaq shuqshaq lar-euq mae. Nar garkawv-eu gar hmq-aer arjeq pyaer dzaq-eu tiv-anr keuvni pyeuflar taq-euq nga laer mawrlar-euq mae aqdui ha. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 15 heu doeni haw jir nyae lawr lawr. Nar heu lafkhoer ghaqkhaer deuq Baqnaqbar hawr-eu Pawrluv aqyawfnyaf-anr arlawq khaer-awr nae Yeqlursaqlaeq meuq-anr bi ir ngaq. Garkawv-eu maqjawr geuf paq nga laer bi ja tsaq bi ja tsaq geuf-ir ghaq deuq arlawq. Khoermirnae arsaq saqler ngae aqyawfmaf garkawv aqnymr shuqshaq luf-eu khoer hmq-anr arsaq saqler ngae heu oeq jeq saqlaq-euq mae arlawq. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 15 deuv yaq 24-anr iqnan aqdui ha Kalizaq deuq Yeqsur Kali-anr hageuf-awr janlar-euq laer aer-eu khoer heudeuq mrcaw nar ghaq laer naqbar tiq-aq, tanqpanq mawrmawr kawr-anr lawrnaeq-euq jar maqya dzaq. Nyiq-aq, siq taq dzaq. Smr nar, khanqlanr nae paf saef-euq jeqzaq-anr taq dzaq. Hawr-eu oe, khaqmiq taq sheur de laer aqyawfmaf garkawv hmq heulof-aer arsaq saq-euq mae. Nar garkawv hmq-anr doeni haw ngae, arnan aryamq heu lafkhoer nar arlawq aqdir awq-eu meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur heu-aq, Yurdav-euq tsawrhaq taef-aer myaqmyaq jawr nga. Nar garkawv-eu gar hmq nar, jan-eu yawoer Morseq-eu zir-anr nae tawq ka lef-euq jan jeq jan kawv daef jeq daef kawv khoer hmq-anr tafler-awr, khoer hmq jir ni teunav nav-aer maqdir maqbi byov-ir ni arlawq aqyawf aqyawf haw tsaq-awr nae lavtsaq naeq-euq garkawv heu mawrlar. ไทย พอนะ ประยุกต์ใช้กับวัฒนธรรมของคนยิว arlawq Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-anr tsaqler ni ghaqkhaer deuq lavtsaq naeq-euq garkawv heu mawrlar-eu mae. Tiq Gawrliqtu sanqbof deuvma tser heugar tu hawkeuv laf-euq nae, Gawrliqtu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq nar Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq maqngeur nga. Yawqjeq yawq-eu tsawrjeuq nga. Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq jawr nga laer uicuiv cuiv taef ngaq arlawq. Narkhoer mirnae yawqjeq yawq-eu tsawrjeuq khoer-aq, aqyawfmaf teu-aq, daefjeq daefkawv Irsaqleqlav-eu tsawrjeuq-anr maqdur ler nga. Maqdur ler-eu mirnae aqyawfmaf nar, dzeur yaf nga yawqha Miqyaer maqsiq nya lar ngae, naef-anr uqduq tanqtanq-aer naef-anr lawrnaeq lawrnaeq heulof jawr-euq mirnae, aqyawfmaf-eu gharduq-aq, naef-anr lawrnaeq-euq jar khoer-aq, taqmaqdaq nga, jaq nya nga aqyawfmaf gharduq-aq. Narkhoer mirnae, garkawv heu mqsuq saqlar-awr nae leuqgha luf-eu mae nar, Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur jir ni. Nar ghaqkhaer Pawrluv Jarlif-euq gar heu bof-awr nae sharnaeq-euq mae. Aqjox aer-eu nga laer nar, Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur nar, Irsaqleqlav-eu tsawrjeuq maqngeur mirnae, yawqjeq-eu tsawrjeuq pyeuf-eu baqdanae aqyawfmaf-anr bae lavtsaq naeq-euq mae. Lavtsaq khoerjawr lavtsaq nga laer nar, nawmaf saeqdaq-anr ir ngae, aqcawq shaqjir anq khoer heu naef-anr lawr-euq mae lor laer maqnarhaq ni zeur-awr, hawqnyoer jarsaq janrdzaq ir-awq. Hawr-eu tanqpanq mawrmawr kawr-anr lawr-euq jeq khoer khawf ni, aqduimaf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr Yeqsur siq nae siqshawr jir-euq mirnae, jardov maqpyeuf-aer jarshawr pyeuflar jir-euq mirnae, aqduimaf maqdzaq nya-eu laer tiqjeq maqjav laer heulof-aer aer-euq mae. Aerkhawf ni arsaq saqler ngae, ghaqkhaer Pawrluv jawr saq nga laer nar, nawr aqgeu jeq dzaq-awr dawr-eu maqkaq, aqgeu jeq mr-eu shar-eu maqkaq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni, Miqyaer-euq myavpyawq nae maer noeqkeuv-awr nae mr-awq, janr-awq, daef-awq laer Miqyaer-euq arjeq ghaqkhaer Pawrluv arsaq lof-aer saq-euq mae. Aqyawf nyir-awq, nar Jarlif gharduq haw ngae, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq nae dawrnaq-aer jav. Aqdir awq-eu meuq-anr jawr-eu Kalizaq, aqdir awq-eu meuq-anr jawr-eu Kalizaq naef-anr lawrnaeq-euq jar taq dzaq laer ghaqkhaer Pawrluv ma, ghaqkhaer ma tiqkawv lof-aer jacef-a. Morseq-eu zanr anr lavtsaq ni, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq daefjeq daefkawv-anr tsaqler canler ni lavtsaq naeq-euq mae. Aerkhawf, Gawrliqtu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur lafkhoer oekeuv ngae-aq, naef-anr damnaeq lawrnaeq-euq khoerkhawf dzaqnya taef-a laer ghaq parbi taq nar, heu aqjeq laer mawrlar-eu nga laer nar, uqshoe aqdui ha Yeqsur noeqkeuv bawq-iq janr ngae jae-aer heulof-aer maqjanr nar maqgeuf nya laer aqdui ha Kalizaq-eu lafkhoer-aq tiqjeq maqjav. Aqyawf-anr aqyawf hawtsaq-awr, aqyawf-anr aqyawf tsaqler canler ni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq-anr yacaer-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-awq. Khoermirnae Jarlif lafkhoer garkawv heu heulof-aer lavtsaq naeq-euq mae. Khoermirnae iqnan nawr hawr ngar iqnan aqjox-aer jawrluf le nar, aqyuif aqnyir-awq, ngaq-euq gharduq law nar, ngar nar, lawrcif-eu tsanq-anr nae jawr-awr nae huiqlar-euq mirnae, Kalizaq jeq nan hawr taer pyeuflar-euq ma. 20 khof byanlar nae hawr taer Yeqsur Kali-euq khoer daefpov daefpar lar-euq ma. Nar khoermirnae lawrcif-eu zanr laf, lawrcif-eu tsanq teu-aq, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq-eu lafkhoer-aq, aqyawfmaf yawqjeq navluf naef-anr maqdamq maqlawr naeq ni tiqjeq maqjav yawqha. Naef-anr maqdamq maqlawr naeq ni tiqjeq maqjav yawqha. Aqjeq maqjav ngae, jir yaq ngae ngaq nae ja keuv-eu lof-aer iqnan aqdui ha, aqyaf-euq shaqjir mawrner aqjir, yaciv aqjir teu taflaf-anr anq-eu, saeqdaq-anr bae anq-eu khoer yawzaq-ir ma laer aer-euq nar, teu aqyawfmaf teu naef-anr damq naeq lawr naeq dzeur-awr nae saef-awr anqlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar khoermirnae iqnan aqdui ha maqya dzaq-a laer aer-euq nar, aqyaf dzaq mawf nar yawqha taef-aer saef dzaq, mawrner dzaq mawf nar yawqha taef-aer saef dzaq-eu mae, yaciv dzaq mawf nar yawqha taef-aer yadiq saef dzaq-eu mae. Aqjeq mirnae, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrjeuq-aq, zanr teu maqmr nar aqyawfmaf tiqjeq maqjanr peuq-a. Jeq ter, naef-anr jeq ter yadamq yalawr naeq-euq mae. Nar, khoermirnae iqnan aqdui ha garkawv heu-aq maqmar-ir nar ngaeqdzaq pyaerdzaq-eu jeq garkawv maqngeur-a. Iqnan arsaq saqler ngae, ghaqkhaer Pawrluv nae aer-eu jeq-aer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-euq nar, Miqyaer-euq myavpyawq narmaer-anr haw-awr nae aqdui ha janrnya-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-awq. Aqjeq mirnae ngar garkawv heu nyiq hmq yur-awr nae aqduimaf-anr bae ghaq bif nga laer nar, iqnan aqdui ha Kalizaq teu jan-eu jeq hawr-eu daefjeq daefkawv, ความเชื่อ laer วัฒนธรรม teu tiqkawv lof-aer yajawr-aq. Iqnan aqdui ha meuq-anr jawr-eu deuq maqkaq, danrtav jawr-eu maqkaq, garkawv heu maqcaev janrnya-a. Aqjeq mirnae, paqpawr-eu pu khawf Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq myaq-eu beu. Meuq-anr jawr-eu tsawrhaq, ไทย meuq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq myaq-eu beu. Nar khoermirnae, mrjeq mrkawv daefjeq daefkawv heu aqdui ha maqcaer pav nya-euq nar, laer iqnan aqdui ha aqjox-aer daef nmr. Kalizaq ไทย mirkhanq-anr shif sae yaef sae ghaq-eu nar maqjawr nga-aer beu. ไทย tsawrhaq shif caer la maqjawr nga, tiqpyaeq hawq mqpyaeq-aer nga nar. Khoermirnae iqnan aqdui ha heu aqyawf aqyawf caer mr-awr, Miqyaer lafkhoer aqjox daef paq nga laer aqdui ha Miqyaer-euq dawq-anr ya hawkhof lar mae. Nar iqnan pyeuf-eu garkawv heu-aq, aqdui-euq zir lafkhoer taef pyeuf-eu jeq maqngeur nga. Ghaqkhaer maf-euq zir, Kalizaq geufdanq baelar-eu zir-anr nae pyeuf dzeur yaf-euq garkawv pyeuf nga. Aqyuif aqnyir-eu de, khoermirnae iqnan aqdui ha heu, bala gar-eu siq-anr aqduimaf Kalizaq mur lafkhoer nar, smr siq bala jir tawqpaw nae oeq siq bala caelar-eu teu Yeqsur ghofdaef lar-euq bawq-iq jaq, วันอีสเตอร์. Nar iqnan aqdui ha, dzeur yaq ngaejawr aqdui ha garkawv hmq yagaq-euq ma. Aqduimaf aqkaq-eu lafkhoer, ya uv ner maqner mq-a, ya uv ner maqner nya laer, iqnan aqdui ha Kalizaq armur lafkhoer jir ni hmq uicuiv garkawv javluf mae. Aerkhawf, dzeur yaq ngaejawr ngaq nae gharduq Easter garkawv-anr bae hawkhof-eu dzeur yaq-eu tiqpar khof dawqpae ya uv ner-eu heu-aq, aqduimaf-euq aqkaq taef maqngeur, pala nae Kalizaq arhuba tiqpar khof dzeur yaf-euq khoer-eu lafkhoer nae aqyawfmaf janr janr lar-euq nga. Aerkhawf ni pala-euq ya uv ner-aq aqduimaf nae maqdur ler-eu ghawqmya jeq jav nga. Aqduimaf nar ya uv ner nar ya uv ner taef beu, aqyawfmaf nar yawshuir jav, yawpuir jav, yawleuq jav, har ngeur jeq jav nga aqyawfmaf teu-aq. Nar teu aqyawfmaf nar ya uv ner ner-eu teu aqyawfmaf teu, arjeq ya uv ner ner cae tsaeq nga. Aqsurghaq ner muiqdzaeq nga aqdui-a arjeq laer awr lawr. Haeqgar heulof janr nga aqyawfmaf nar. Khoermirnae, iqnan aqdui ha Kalizaq-eu lafkhoer garkawv hmq taef maqngeur, ghawqmya-eu jeq-eu garkawv jav-eu mae. Awr lawr, nymr aqduimaf taq mirkhanq nar, เทศกาลสงกรานต์ ghawqmyanr maqngeur siq dzeur yaf-awr lawr, khoer-euq lafkhoer khawf ni awr lawr, marmar dir nar, Miqyaer-anr maqsiq nya lar aryamq khoer-eu lafkhoer awr lawr, เทศกาลสงกรานต์ deuq gar teu khawf ni tanqpanq mawrmawr kanr uqduq tanq-awr nae guiqlanq shargeuf-eu yawbui tiqjeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni Kalizaq pyeuflar-euq nar aqdui ha tanqpanq mawrmawr kanr uqduq maqtanq ni tsawrmawq tsawrkhav-anr uqduq tanq-awr nae guiqlanq shargeuf-eu jeq pyeuf nga. Nar ircuf nuigha byawq-eu jeq jir ni tiqjeq pyeuf nga. Haeq heu-aq, เพื่อไม่ให้วัฒนธรรมนี้ลบเลือนหายไป taq-eu tsawrhaq-euq daefjeq daefkawv ircuf saeq-eu heu maqbi byov-ir ni, aerkhawf ni biqdzae paq-aer ghae jeq biqdzae-awr nae aqdui ha maqymq paq-aer ghae jeq maqymq ni awr lawr, tsawrmawq-anr bae aqjeq nga taq heu ghaqduq ircuf saeq-awr nae lafkhawr ircuf saeq-awr nae guiqlanq shargeuf-eu jeq pyeuf nga. Haeq gar heu nar, taq-euq daefjeq daefkawv วัฒนธรรมของคนไทย Aqyawf nyir-or, iqnan garkawv hmq tafler-awr nae ngar, Miqyaer aqduimaf-anr bae aqgeu hmq geufmawf dzaeq nga laer bi hawmawr nya awr lawr. Yorhaq sanqbof deuvma 4 deuq yaqnyiq tser yawqdzer lafkhoer laer aertaq, Miqyaer-aq saflar mae. Khoermirnae, aqyawf-anr uqduq khar tanq-eu tsawrhaq saflar-euq lafkhoer hawr-eu yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer uqduq yatanq-eu mae laer aertaq, พระเจ้าเป็นพระวิญญาณ และคนที่นมัสการพระองค์จะต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง Aqyawf nyir-eu mirnae, iqnan aqdui ha Jarlif-eu gar heudeuq-anr hawngae awr lawr, Miqyaer geufmawf dzaeq dzaeq ghaq, iqnan aqdui ha Miqyaer-anr uqduq tanq guiqlanq sharlar-eu aryamq heu lafkhoer taef-aer maqngeur-eu, yawqnan navluf yawqjawr navluf yawqyamq navluf Miqyaer aqdui ha daefzir lafkhoer geufmawf dzaeq dzaeq ghaq, aqyawf-anr uqduq tanq-eu, aqyawf-anr jaceuq-eu, aqyawf-anr taqhuiq taqmanr-eu, aqyawf-anr jan-eu nuima teusiq geufmawf nga. Aerkhawf iqnan aqduimaf tsawrhaq nar awr lawr, heutuq tsawrhaq tiq yar ghaq dawqpae aer ghaq jawr nga iqnan, armyav ghaq jawr-eu lawnmr siq Miqyaer-anr marmar dir uqduq tanq-eu, armyav ghaq jawr-eu lawnmr siq marmar dir Miqyaer-anr damqnaeq lawrnaeq ma laer iqnan aryamq heu lafkhoer guiqlanq sharlar-euq. Aerkhawf nae aqyawf nyir-eu, Jarlif heugar deuq-anr tafler nae smrdawq mawrlar awr lawr, ความหมายของการนมัสการด้วยความจริงใจ laer awr lawr, aqdui ha marmar dir nuima lafkhoer nae Miqyaer-anr jaceuq-eu laer teu aqjeq-anr aermawf-eu nga laer haeq gar mawrlar aqyawf nyir-a. Ardanq bae-eu dawq nar, ด้วยจิตวิญญาณ saflar nae Miqyaer-anr jaceuq-eu, aqjox-aer gar aer nga laer nar iqnan aqdui ha Miqyaer-anr jaceuq-eu laer teu-aq, nuima lafkhoer nae awr lawr saflar nae aqyawf-anr jaceuq-eu, damqnaeq lawrnaeq-eu awr lawr, aqdui ha-eu daefzir lafkhoer lafkhoer nae lafnyir paw parlar-eu, lafnyir paw nae lafkhoer paw bi parler-eu laer maqngeur-eu awr lawr, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq-eu gar lof-aer nar, khoerngae ba, saqlaq lor tiq ghaq, aqyawf รถเมล์ jir nae ir-euq jeq, awr lawr, hawjeq กรุงเทพ meuq-anr can lawr, รถเมล์ nae can-eu teu lawr lawr nar, yaqmir aqbur tiq ghaq davlar jeq, aqbur teu รถเมล์ bae lawr, arma ma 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 laer haw-eu jeq saqlaq-eu ghaq, aqbur ghaq arnav nav-aer tsaqler-a le laer, yawdui muiq nga teu-aq laer lawr, gharduq tiqkhaeq nuilar-euq nar, aqyawf laer naqli oeq peu ngaq peu-aer ghaq lormyaer jir nae ir-euq nar, aqyawf tur nae jeq, aqyawf tur nae ya jeq, พี่ครับ ลงไปนะครับ laer, ardov, haeqgar maeqshi caev kar ma de laer lawr lawr, aqduimaf-eu jeq-aer noeq lar, myavpyawq navmaer yaqmir aqbur aerkhawf tersar yawqyawq ni, saqlaq lor ghaq cawq gur-ir jeq, arhuiq huiq huiq, myavpyawq navmuiq mae dov-aq, bur mae dov-aq, aqli lor ghaq teughaq beu laer lawr lawr, saqlaq lor ghaq-aer ma, aqyawf tiqjeq jawrgeuf-ir nar, awr, aqduimaf tsawrhaqzaq-anr haw ghaq lafnyir paw maqhaw nya nga laer jawrgeuf-ir, aqyawf lafkhoer paw ya haw nga laer lawr lawr, cawq gur-ir jeq, aqbur lavpyeuf taq nae can-eu mirnae aqli heughaq lawr lawr. Khoermirnae iqnan aqdui ha heuduq lar-eu yawqghaq navluf ghawqmya ghaq, nawr Miqyaer-anr jaceuq aqdui ha guiqlanq shar-eu nae-eu deuq, nawr Kalizaq pyeuf-eu maqaer deuq, nuima lafkhoer nae armyav ghaq, saflar lafkhoer nae armyav ghaq pyeuf-eu lawq ngeur siq arlawq. Nar, nyiqdawq iqdawq nar ด้วยความจริง marmar dir yawtsaq yawdawr lafkhoer nae Miqyaer-anr jaceuq arlawq. Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni arlawq, aqduimaf tsawrhaqzaq aqjeq nga, tsawrhaqzaq aqduimaf-anr bi jaceuq-eu ghaqduq, aqduimaf-anr bi hageuf-eu ghaqduq heulof-aer maqngeur. Aerkhawf ni iqnan ngar janr-eu ghaq, iqnan ngar Miqyaer-anr jaceuq-eu ghaq, ngaq-euq saflar nae, ngaq-euq nuima-euq lafkhoer, ngaq-euq yawtsaq yawdawr nae Miqyaer-anr damq nae lawrnaeq jeq pyeuf ma laer. Khoermirnae ngar iqjanr nav-aer maqlawr laf tiq ha, Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu maqaer, guiqlanq shar-eu maqaer, aqdui ha gaqjer paw jawr-eu ghaq nae, khoeqsov khoeqsov-aer tanqciv tanqciv-aer taqngaeq cawq taqnuir gha laer lawq. Aqjeq mirnae aqyuif nyir-or, nawr tov ghae-euq nar, heujeq aqduimaf heuduq guiqlanq sharlar-eu nga laer-aq, mawrdo tujawr nga laer-aq, nawq-euq nuima heutuq maqjav-euq beu, nawq-euq naqbawr heutuq maqjav-euq beu, yawqgar yawf jav-euq beu, yawqgar yawf jawr-euq beu. Aernar mirnae iqnan aqdui ha aqgeu jeq guiqlanq parbi-a nar heu, smq tser oeq tser peu aerghaq guiqlanq dawq maeq-eu laer laeqhmq-anr nae lar-euq, guiqlanq dawq narhaq lar-aer lar-euq heu aqduimaf-euq arlawq. Tiqghaq tirghaq ngaeqbar-eu mirnae taef, heujeq Miqyaer-euq dawq mqpar yagaq sawq mae aqdui ha. Khoermirnae iqnan aqdui ha yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer nae Miqyaer-anr jaceuq nga arlawq. Aqcawq mawr gar taef maqngeur, aqcawq maqmawr lawr khawf ni tiqjeq maqngeur-a. Aqmeq maqya nyir-awq. Teumaf ngaq maeqnaeq-aer cawsher, aqcawq maqmawr khawf tiqjeq maqngeur-a. Ngaq-euq yawtsaq yawdawr jeq nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqmeq maqlaq? Haeq-eu gar heu-aq arlawq, Miqyaer geufmawf-eu jeq-eu nar saqsaq-aer hmq arlawq. Miqyaer aqjeq laer aer, aqjeq gharduq Jarlif-eu gar heudeuq-anr byav geujeq laer aer nga aernar, สิ่งที่พระเจ้าแสวงหา คือพระเจ้าทรงมองหาท่าทีของใจที่ยำเกรง และความจริงใจมากกว่ารูปแบบหรือสถานที่ Iqnan aqdui ha Miqyaer aqduimaf-anr bae hawtser luf-eu, Miqyaer aqduimaf-anr bae povluf-eu khoer-aq lawr lawr, nuima yawshawr shawr laer jae. Marmar dir Miqyaer-anr yawzeu baw-eu, marmar dir Miqyaer-anr taqhuiq-eu, arlawq, lafnyir paw taef maqngeur-eu, aqduimaf heugar hawsher, aqbar heu arlawq, yaqmiq aqbur gar ghaq arnavni Miqyaer-anr car-awr jaceuq ngae laqkhaq arnavni caer nga. Nar jav-ir tiqdeuq-aq myavbir juni ngoer ngoer-aer, aqdui ha sharnoeq ngae, heu marmar dir aqyawf ha pyeuf-eu lof-aer aqyawf ha mrdov laf-euq mae-aq heu. Aqdui ha hawngae-aq, eu ngeur nga arlawr, aqburzaq-eu ghaq laqkhaq tiq caer Miqyaer-anr jaceuq, aqburzaq tiqdeuq-a ngoer myavbir juni, myavbir juni. Aerkhawf, marmar dir nuima lafkhoer aqdui ha tsawrhaqzaq maqhaw mawrnya mirnae taef-a. Aqyawfmaf maqsiq lawr, heugar nae guiqlanq shar-awr nae uqduq tanqnymr nae irdov nar, urmyawf khoeq-ir ngeur siq, aqma aqda-anr yamq-awr ir law ngeur siq, aqdui ha maqsiq nya tiq ghaq-iq, Miqyaer tiq ghaq siqnya-eu taef mae. Aqmeq maqya nyir-awq. Khoermirnae uqduq tanqnymr-anr jawr ngae ngoer-euq laer lafnyir paw irdov ngae khawfni aqdui ha-eu daefzir yawshawr shawr-aer Miqyaer yawshaef khanqsaer dov-awr ni yadaef-eu jeq pyeuf-eu nga. Aqmeq. Heugar tiq, Saqmeuqlav-euq sanqbof deuvma tser keuv deuv yasiq-aer garkawv gar-eu mawr yawluiv luiv dzaq-aer nae bi narhaq nya-awr lawr. Miqyaer Saqmeuqlav-anr khaer-aq, ngar Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq gharduq sanqpaq tsertaq-euq ma. Nawr povler-awq. Nar nawr povler ngae aqgeu ghaq la laer nymr ngar toeqmaeq taef-a. Saqmeuqlav le-awr nae Daqbir pyaq-aer jeq-aer ca-anr bae hawjeq povler-euq mae. Saqmeuqlav aqyawf ardov dov saq ghaq yamawr ngae, aqjox nga laer aer-euq nar, arheughaq ngar Miqyaer nae tser-euq Irsaqleqlav sanqpaq bigeuf-eu laer aqyawf tiqpov taer cirtsaq tsov laer ghae mae nar, Miqyaer aernaeq mae. Saqmeuqlav-or, teughaq maqngeur siq. Jair aqghanr ghaq-anr parmawr, teughaq jeq ngar ma-iq cirtsaq tsov laer par ghae mae nar, sanqpaq kanaeq-eu laer nar, Aqda Miqyaer aqjox par aer nar, teughaq jir maqngeur siq. Smr ghaq-anr khawf maqngeur, oeq ghaq-anr khawf maqngeur, ngaq ghaq-anr khawf maqngeur, kof ghaq-anr khawf maqngeur, siq ghaq-anr khawf maqngeur. Saqmeuqlav, aqda ghaq narhaq mae nar, nawq-eu zaq jawr mae siq-a. Jawr mae jawr mae nar, noeq khoerghaq zaqguq guq ya siq jeq ngawr pavlav-ir, aqyawf-anr bo-eu tsawrhaq de, kurkhof laer sher laer naeq-a nar, kurkhof laer Daqbir can canlar mae nar, aqyawf khoerngae tser smr tser oeq khof teu kaq taef jeq-aq laer teugar dov lof-aer ngaq-awr lawr, arjeq Jarlif-anr bae can tser deuq lawr, nymr hawr-eu tsawrkawq kawq lar zaqguq pyeuf dovlar laer taef ngaq siq nar, Saqmeuqlav ya hawmawr ngae, aqjox ghae nae aqli li zaq teughaq nymr sanqpaq bigeuf laer aer teu Aqda Miqyaer laer aqyawf-euq nuima lafkhoer noeq ler-euq jeq mae Saqmeuqlav. Nar Miqyaer-aq, Saqmeuqlav-or, Ngar tsawrhaqzaq-anr haw-eu khoer-aq, nawmaf tsawrhaq myavpyawq navmaer jaqlaf lafnyir paw haw-eu lof-aer heulof maqngeur. Ngar nuima-anr keuvni hawmawr nya-eu Miqyaer le, nuima-anr haw le ngar laer aernaeq-aq, Sanqpaq Miqyaer teughaq-anr cirtsaq tsovnaeq-awq laer aernaeq-euq mae nar. Saqmeuqlav, khoermirnae, Saqmeuqlav, Sanqpaq Daqbir-anr cirtsaq tsovnaeq-euq mae. Aryaq kaq naeq-euq mae. Cir tiqlaeq naeq-euq mae, sanqpaq bigeuf-eu laer. Aqyuif aqnyir-or, khoermirnae iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq arlawq, lafnyir paw haw-aq, lafnyir paw, cawqnav lafnyir paw, tsawrhaq mawrdo lafnyir paw, lafnyir paw tsaqnar lafkhoer paw jir ni tsaq taef-a laer noeq aqdui-aq nar-awr, lafnyir paw muiqnar lafkhoer paw jir muiq taef-a laer noeq aqdui-aq, aqyawf ni aqdui-aq maq tsawrhaqzaq maq hawmawr nya-eu jeq Miqyaer tiq ghaq hawmawr nya-euq mae. Khoermirnae iqnan aqduimaf-anr bae narhaq mawf-eu dawq, nawr ngar-eu dovlar-euq, nawr ngar iqnan aqdui ha Kalizaq pyeuflar-euq, marmar dir Miqyaer-anr janluf ma lor. Marmar dir Miqyaer-anr taqhuiq luf ma lor. Marmar dir Miqyaer-anr yawzeu bawluf ma lor. Khoerjeq heujeq maqjanr nya, khoerjeq heujeq maqjanr nya, khoerjeq heujeq maqjaq nya, khoerjeq kharngeur-eu kharjeq tiqpar tiq yar jeq teu-aq, arlawq, iqnan aqduimaf-euq tsawrhaq-eu hawkhaeq-anr aernaeq maqngeur-euq nmr-aq, Miqyaer aqtov maqhaw dur. Ngaq nae aer-eu, Miqyaer aqtov maqhaw-a. Yawqha tiq, tsawrhaqzaq iqnan aqdui ha Kalizaq teu nawr yawqha yawqha par cermawf-eu de. Aqgeu ngae yamq-anr aqdui ha Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni jawr-eu nya laer, aqdui ha yawqha yawqha cermawf nar-iq, yawqha yawqha cermawf hawmawf nar-iq nyir de. Tsawrhaq baq maqaer jawrgar maqngeur-a. Jawrnan ngae nan uqduq tanqnymr dav-anr guiqlanq sharlar gar maqngeur-a. Aqgeu ngae yamq-anr maer sharlar-or. Yawqha tiq ghaq taejawr ngae, yawqha tiq ghaq taejawr ngae, yawqha tiq ghaq taejawr ngae yawcir mr-eu. Ngar yawjawr nar-eu tiq ghaq tiq ghaq aer ma-awr lawr, ngar Miqyaer maqsiq nya lar aryamq khoer lafkhoer aqkuir jawr maqdawr-a. Tiqjawr-iq yakhawf pawqyo maqtaeq ni maqpyaeq kaq khawf-a. Kar-eu maqsur hawni maqjawr haw-a. Manq maqjir hawni maqjawr haw-a. Byav maqdawr ni maqjawr haw-a. Jirbaq maqdawr ni maqjawr haw-a. Nar yawqha tiq ghaq taejawr ngae, kumrter meuq-anr ghaq-ir ngae lor, yawqgar yawq-ir ngae lor laer noeqmawr lar-aer nar, arluf hawq dzaqdzaq ngae, dov ghaq jur jur-aer, yarkhawf noeqmawr, yarkhawf noeqmawr, yarkhawf dawrmaeq. Arbi-aer yawcaev caev laer tiq myav dawr nmr-a laer noeq-a laer ngaq-anr nuikhanr dm. Nar, ngar ya tser maeqnar, nawmaf ngaq-anr mqmawr-eu beu ngeur mae-a, ngar garmanr kaq gar jawr-eu beu. Ngaq-anr siqnya tsawrhaq tiq ghaq mqjawr-eu beu, kumrter meuq-anr mae, tiq ghaq daejawr gar dur-eu beu. Aqcawq maqmawr gar jeq maqngeur-a, Kalizaq mawr gar tiqjeq maqngeur-a laer noeqhuiq noeqlar nya lor noeqlar. Seven ir-awr nae, Seven jeq tur yan pan-awr nae, byav gaqbawq-anr bae turler-awr, zeur ma laer arpoeq bif-ir-awr nae, aer ba arjeq kar teu bae bif laer siqtaq ler-awr, noeqganr nya nar, haer, tsawrhaq mawrnya-awq Miqyaer mawrnya-eu beu ler teu-aq laer noeqganr nya deuq. Nar, par ciqtaq-aer ma. Mqpar dawr ma laer, yawqngaef ir ma nar, nar jeq, namrkawr nar bae ciqdur-a. Teungae yamq-anr aqdui ha Miqyaer-anr arnavni jan-eu maqjan-eu teungae yamq-anr siqlar. Aqyawfmaf yaqnyir-or, yawqha tiq ghaq taejawr ngae, aqcawq baq maqaer jawrgar maqngeur, baq maqaer jawr ngae maqngeur, baq maqaer jawr ngae-aq, myav bir coer-i, Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu, aerkhawf lafnyir de nar, heugar jawr-eu ghaq maqdur-a tiqpawf-iq, teu mae yaqnyir de. Khoermirnae, Miqyaer saqmeuqlav-anr aernaeq-eu, saqmeuqlav-or, ngar nawr haw lof maqhaw. Nawr lafnyir paw-awr nga, ngar nuima-anr haw paef le, nuima-anr hawmawr-eu. Aqmeq. Miqyaer khoermirnae sanqpaq Daqbir-anr tser-euq lof-aer, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-eu zirgar hawkhof le ngae, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq ghaqkhav-awr baoq jav-eu mirtsaq khoertav de, arjeq sanqpaq Daqbir aqyawf sanqpaq geuf ngae baetaq yaf-euq khoermirnae baoq jav Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq deuq. Aqyawfmaf yaqnyir-or, Miqyaer hawsher nawq jangawr bavlav ni ghae-eu zaqguq guiqzaq tiq ghaq-anr saqmeuqlav hawdzeur naeq-euq gar, aerkhawf Miqyaer nuima-anr hawmawr-euq mirnae Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq irnan keuvni tsawrmyanr jav-euq mae. Lormav sanqbof deuvma 10 deuv yaq 17-eu, Jarlif deuv nga maeqnan bi aer caw mawf nya-awr lawr. Khoermirnae jan-eu jeq-aq, aerser, yagaq-euq mirnae jan-eu mae. Yagaq-euq khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-euq mae. พระธรรมโรมบทที่ 10 ข้อ 17 ได้กล่าวอย่างนี้ครับ ฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยิน และการได้ยินเกิดขึ้นได้ก็เพราะการประกาศพระคริสต์ Jarlif-eu gar-eu deuq, Miqyaer dawqkawq yagaq-euq khoer-aq, cavgaq-eu ghaq jawr-eu mir-aer yagaq-euq mae. Miqyaer-anr siqnya larni jan-eu jeq nuima anrlar ni-aq, cavgaq-eu tsawrhaq jawr-euq mirnae aqdui ha jan-eu jeq javlar-euq mae laer khawf aermawf-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Iqnan ngar haegar Hudson Taylor laer kur-eu heugar heughaq-eu garkawv yawjeq majeq ja-awr nae bi narhaq nya. Awqlawq heu-aq mar mar dir pyeuflar-euq garkawv, dzeuryaq-euq tiq yar siq tser smr khof-anr pyeuf dzeuryaq-euq garkawv nga. Hudson Taylor heughaq nar aqyawf nar paqlaq-euq tsawrjeuq nar, aqyawf Miqyaer-anr siqnya lar-awr nae awqlawq dzeuryaq-euq tiq yar siq tser smr khof de sharnoeq de, tiq yar siq tser smr khof dzeurlaf-euq khoer lafkhoer, aqyawf paqlaq-euq meuq-anr jawr-eu khoer, lafbui meuq-anr le-awr nae Yeqsur Kali-anr kawv cavgaq ler-eu laer noeqlar ngaq-a. Miqyaer nae toeqciv-awr Miqyaer nae panmaeq-awr nar, aqyawf-euq daefzir teu laeqhmq nga. Ghoeq khof tser khof byanni, awqlawq aqyawf tiq ghaq daer aqma aqda nae maqjawr ni yawqha tiq ghaq daer jawrdov ir-awr nae, gar mr-aer povdzaq povdzaq-aer pyur pov khawf ni ngeur, yawqha-euq nuijan lavzif khawf ni ngeur laer ghawqmya jeq aqyawf teugar aqyawf-euq daefzir tov lavsav-awr nae tov laeqhmq ngaq-euq nya. Nar aqyawf nae noeq-euq lof tiqnan keuvlar ngae awqlawq, aqdui tiqpar yaeq yar ngaq tser smr khof-anr lafbui mirkhanq-anr lekeuv ngaq-a yawq. Nar heu tiq khof dawqpae can ngaq-a yawq. Nar ghawqmya pov awqlawq iqmalavshav-anr bae jeq canluf heu lawqjir nae can khoer luf dzaelar uqjeq uqyaer yaer, ghawqmya pov garma garpaer canluf ngae aqyawf-anr bae noeq lar jeq. Heu ngeur mae-a ler heu, ngar aqgeu jeq mirkhanq-anr le ngeur siq-eu teu-aq, arhu ba tiq yar siq tser smr khof aryamq khoer lafkhoer-aq, haeqnymr aqdui ha-euq sarkaq jaeq-aer lafbui mirkhanq nar-eu lof ghae nga, lafbui mirkhanq nar-eu lof ghae nga laer โทรศัพท์ bae maqya mawr-eu beu. Yagaq nae maqngeur nar aqjox ghae law ngeur siq lafbui mirkhanq. Tiqjawr maqle haw-eu tsawrhaq, Miqyaer tersar yagaq-awr le ngaq nar, le ngae tiqjawr lafbui mirkhanq-anr lekeuv nar, arlo aqma aqda-or aqyuif jaer aqyawf-aer khoerngae nae of-ir mawf-a jaer yawq lekeuv ngae nae hawjeq lawq-anr nae aqkuir, hawjeq lawr hawjeq lafbui-eu mirkhanq-anr lekeuv nae Lafbui-eu mirtsaq-anr bae aqkuir nawq baebae ler ngae nae-euq ngar of-ir ma laer noeq-a jaer yawq mae. Aqjeq mirnae aqjox ghae-eu tsawrjeuq maqsiq jaer yawq-aer-eu, cavbawq taq-aer caw maeqciq khawf yawqha nae dm lor maqdur. Arlawr maeqciq khawf yawqha nae lor maqdur. Kharngeur kharjeq tiqjeq-iq maqdur ler nga ngar nar, tiqjeq maqdur ler jaer yawq-aer-eu, ฮาดสัน เทย์เลอร์-aer of-ir ma laer noeq-a jeq. Aerkhawf Miqyaer nae khaer-euq dawq-anr bae aqyawf yagaq-euq mirnae uqshoe ardov ardov gar ha-aer jeq lawr. Nyaef khawf binyaef ma-aer noeqtsaev nae le-euq jeq nga-awr dov-a, ngawr nae tov tov noeq ma dov. Noeqtsaev nae le nga-awr dov-a, noeqtsaev nae le-eu binyaef ma-aer noeq-aer le mir binyaef jeq nga ma-aer dov. Maqngeur dur-awr la maqngeur-a. Ngamaf jir ni teugar teugar le ngae pov ghawqmya pov teugar dovlar aqcawq nae khoeqsur-awr khoeqsur-awr tov tiqkhaeq saf-euq ma. Arlawr la mirkhanq le ngae lawr. Aernar, nar aqyawf ฮาดสัน เทย์เลอร์ heu lekeuv ngae, aqyawfmaf nar maeqciq dm-eu teu lafbui lor maqdm beu lor-eq. Cavbawq lafbui lor maqtaq-eu beu nae paqlaq tsawrjeuq-a. Nar khoermirnae aqyawf guiqlanq dawq guiqlanq dawq maeq-eu lafbui meuq-anr lekeuv-awr nae guiqlanq dawq maeq-ir laer le ngae-a. Aqgeu jeq tsawrhaq mqlar-eu ngaq laer caevghawq-a jir caevghawq. ฮาดสัน เทย์เลอร์ bae lawr maqmawr haw-euq mir-aer, tsawrgawq gor ca-eu saqjir bav coq-ir, tov navmaer banqcoe laf ni ghae mirnae, lafbui tsawrhaq guv-a jir aqyawf-anr ฮาดสัน เทย์เลอร์ guiqlanq dawq maeq-ir ma laer nar caevghawq, maeq-ir ma aernar-awq caevghawq, maeq-ir ma aernar caevghawq, nyiq khof smr khof oeq khof ngaq khof-anr keuvni shaq jir aqyawf-eu gharlof-aer tiqghaq nae dawq maqya jacawq ni, aqyawf-anr bae caevcaev paw-eu mirnae, aqjox tsanr paq ngaq laer noeq jeq nar ฮาดสัน เทย์เลอร์ aqyawf bae Miqyaer nuinoeq tiqjeq biflaf jir nar, ngar paqlaq-euq tsawrhaq nga laer-aq, pyawqnaq paqlaq dur nga laer-aq, aerkhawf ni ngar aqyawfmaf lof-aer durler ni tiqjeq janrnya nga laer noeq-a jaeq yawf mae. Khoer aqjox nga nar, cavkanr jaev-awr nae cavbawq taq, gar de, cavbawq taq. Nar, aqgar aqnymr pov aqduimaf-anr mawrluf arbar teugar teujae-aer, lafbui khof khof lafbui paerkhanq dm, maeqmanq lafbui jaev-aer taq. Nar, heugar lof-aer jawr ngae, maqdaq lar-eu yawkaq lawr. Lafbui tsawrhaq aqyawf dawqpae jawr deuq aer mae jae nar, ir teughaq hawnar-awq aqdui ha tsawrjeuq dur, aerkhawf navmaer banq-awr nae aqdui ha tsawrjeuq dur nga laer aer jeq nar, shiqshaq hawnar-awq myav mawrdo bav coq ni ghae mir aqdui ha-eu lof mawr maqdur nga-aer teughaq laer lawr. Nar aerkhawf ni arlawr, aqyawf laqkhaq caer guiqlanq dawq caf-eu caf gaq-eu laer le-euq mirnae, tsawrhaq-anr tanq-anr tanq-anr tsawrhaq har-euq gar ir yaer, har yaef lar gar laqkhaq caergeuf dawq caqgaq caqgaq-aer jawr ngae tiqjawr, Kalizaq geuflar nga nar. Khoermirnae, Hudson Taylor heu lafbuiq-eu mirkhanq-anr laqkhaq caergeuf-eu dawq yawqgar yawq nae missionary geufler-eu ardanq bae-eu yamq laer khawfni aernya jeq, Hudson Taylor heu lawr. Nar, aqyawf de, lafbuiq mirkhanq-anr laqkhaq caergeuf-eu dawq-eu gar mrler-euq baqdanae, miqzaq-iq bishir, zaq-iq bishir, javghaq javlmr, aqyawfmaf jawr-eu lafbawr jeq pala-euq mirkhanq jeq-aer maqjav kuf-eu mirnae, narlar-awr naeq lawr lawr, khoertuf bishir ngaq miqzaq jir ni. Tiqghaq shir-awr tiqghaq par sheuq par jir par shir ngaq nar, javghaq javlmr maqjav kuf-eu mae. Nar, Hudson Taylor heu iqnan keuvni aqyawf-euq lmqbymr awrlawr, awr jeq lafbuiq mirkhanq-anr duqpanq taq-awr nae javluf nga. Awr lawr, teu lafbuiq-eu tsawrjeuq aqyawf-anr guiqlanq yawduirma-aer huiq khof-aq jeq, aqjeq mirnae laer-eu nar, Hudson Taylor teu lafbuiq mirkhanq-anr maqlar anr-euq lawnmr-aq, iqnan lafbuiq tsawrhaq teu Yeqsur Kali garkawv maqya gaq laer, ngar aqjeq mirnae garkawv hmq dzaq-euq aqyawf Hudson Taylor teu lafbuiq-eu mirkhanq-anr jawrluf javluf-eu daefjeq daefkawv วัฒนธรรม khoer hmq-anr, aqyawf ar ngar pala-euq tsawrjeuq-aq pala-euq maeqtsoeq dmr ma, ar ngar pala-euq tsawrjeuq-aq pala-euq paerkhanq dmr ma, ar pala-euq tsawrjeuq-aq pala-euq tsawrhaq lof daef ma laer aqyawf heulof deur-euq lawnmr-aq, iqnan keuvni laqkhaq caergeuf-eu dawq maqgaq keuv nga lafbuiq tsawrhaq-anr. Aqmeq ma yanyir-or. Aerkhawfni aqyawf ปรับเปลี่ยนวัฒนธรรม aqyawf-euq daefjeq daefkawv parlar nga. Lafbuiq mirkhanq le-euq mir-aer lafbuiq tsawrhaq lof yadaef nga. Lafbuiq mirkhanq le-euq mir-aer lafbuiq tsawrhaq lof yadzaq nga. Aqyawf-euq daefzir parlar-euq, daefjeq daefkawv hmq parlar-euq nae, hae, nymrpov-aq lafbuiq tsawrhaq nae cawq cawq ler nya shawq-aq aqyawf. Khoermirnae iqnan aqdui ha-eu teu jawrluf yawqghaq navluf awr lawr, Kalizaq laer aer-eu teu-aq, awr lawr, iqnan aqdui ha, paershuir zaqlanr nae cawq mq cawq taf, lawrciq zaq nae cawq mq cawq taf, Miqyaer maqsiq nya deuq nae cawq mq cawq taf, aqyawfmaf aqyawf yawbui-anr maqir keuq laer lof ghae nar laer, iqnan aqdui ha mardir Miqyaer-euq gar mrluf ma teu. Maqtaeq-eu sanqbof 28-aer taq-euq lof-aer nawmaf irdov-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni laf caergeuf-eu dawq maeq-ir-awq laer aer nga Miqyaer-euq dawq-aq. Aerkhawfni iqnan aqduimaf-aq teudeuq gar maqir peuq nya. Teudeuq-aq jaq-eu jeq ngaq har maqdur, teujeq dawr-eu jeq ngaq har maqdur, teujeq lawr-eu jeq ngaq har maqdur mir-aer ngar maqir peuq, ngar maqir nya nya taq laer. Teugar tov noeq nar, iqnan aqjox ghae-awr nae iqnan aqdui ha paf pawr-euq pu-anr, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu teu aqduimaf myav mqpyar myav tser myav jawr jan jawr nga teu. Teudeuq-anr bae aqjox ghae nae aqdui ha Yeqsur Kali jawr pawbif-euq khof-anr nae Miqyaer gar mrnya nmr ma-iq. Aqmeq ma yanyir-or. Ir nga laer-aq, keuq ir nga laer-aq, ngar iqjawr nav-aer ma lawr. Hawqjeq-anr sardav taq-eu, sardav taq-eu yama maqya ciq nga nae, ircuf irganr-ir maqya dawr nga nae, jaq-eu jeq-aq jaq-awq. Tiqjeq maqngeur-a. Aerkhawf dawr-eu jeq laer-eu nae ircuf dawr narmr kawr dawr nga nae ngeur nar, yawjeq-aq taq dawr-awq lawr. Hae teugar tov lof-aer nar aqdui ha maqcawq nya jeq par ghae-eu. Ngeur dzaeq ngeur dzaeq-aer, aqdui ha tiqghaq tirghaq lavghoer-eu gharduq harsaq tae ler-eu jeq-aer, aqyawfmaf-euq daefjeq daefkawv nae aqdui ha yagawq ir nya. Iqnan aqdui ha Kalizaq uicuiv taef-a, taqmirkhanq jawr-eu tsawrhaq. Aqmeq ma yanyir-or. Khoermirnae, ขอให้ทุกที่ที่เราไปเป็นโอกาสที่จะประกาศข่าวประเสริฐ Iqnan aqdui ha aqgeu tu ir law hawr khawf nya ngeur-iq, ngar ir-eu heu-aq Miqyaer-euq garkawv caf gaq-ir laer ir-eu ma. Dzaq-ir dawr-ir-eu gar aqyaer taq heu nae ir maqngeur laer aqdui ha nuima-eu lof taq-awr nae ir-euq nar, ngaq nae aer-eu-aq Miqyaer hmq geufmawf dzaeq mae laer ngar heulof jan mir-a. Heugar aqlizaq tiq ghaq, heugar nae maqma dir pyeuflar-euq garkawv, aqyawf Yeqsur Kali hageuf-awr janlar nga nar, aerkhawf ni aqma aqda aqyuif aqnyir deuq Kalizaq maqngeur nar, aqma aqda mawq-ir-euq mirnae aqlizaq, Kalizaq geuflar-euq heugar heughaq-anr bae tanqshar nga. Aqli-or, aqma aqda mawq-ir-euq mir-a. Paershuir tiqkhaeq geuf-ir naeq aqsir li-or laer shar nga. Uqduq jaev-awr nae lawr, บวชทดแทนคุณ laer nga. บุญคุณพ่อแม่ ไทยพอนะ บวชเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ผู้มีพระคุณ nar, aqlizaq heughaq sharnoeq nga, ngar Kalizaq pyeuflar-euq beu-ir deuq-a. Nar, aqyawf tiq ghaq taef-aer maqnoeq shaw nya maqnoeq caev nya-a mae. Ardov bawqbawq saqlaq deuq ghawqmya ghaq narhaq, nar saqlaq deuq, ardov bawqbawq deuq narhaq ngaq yawq. Aqli-or laer nar, nawr iqnan ir taq jeq mirnae ir-e. Yawjeq ma iq jav ngae nawqma nawqda uqduq jaev-awr nae paershuir gui naeqlaf, cavkanr jaev-awr nae paershuir gui naeqlaf laer, nawr aqjox-aer noeq nya lawr ma-iq laer nar, aqlizaq ghaq aqjox-aer nga nar, ngaq nae noeq-aq, paershuir maqgeuf-ir nya-eu laer dur maqngeur paq ler saqlaq-or laer nga. Aqlizaq ghaq nar, nawr aqjeq mirnae dur noeq nya laer nar, haer, Miqyaer-aq nuima-anr haw-eu beu nae, ngar cavkanr jaev-awr nae paershuir geuf-ir nga laer nuima maqjan-eu beu nae saqlaq-awq laer aer jeq Alizaq ghaq nar aernaeq nga nar, nawr aer-eu tsaq mir-a laer aernaeq nga, geuf-ir-awq. Cavkanr jaev-ir-awq. Nawqma nawqda-eu nuima bishar-eu gharduq, nawqma nawqda-anr bae yawmuiq jeq janrnaeq-eu gharduq cavkanr jaev-ir-awr nae paershuir-euq lanr geuf-ir-awq. Bala tiq siq lor, nyiq siq lor, smr siq lor laer, aqma aqda kharshar lof-aer janrnaeq-ir-awq laer. Alizaq heughaq, heujeq saqlaq nae aer-euq gar nar, aqyawf jir nuima zifdan ni jav nga. Ngaq-aq, cavkanr maqtsof khawf, paershuir-euq paerkhanq pardm lawr-eu khawf, ngaq-euq nuijan-aq Miqyaer-anr jan ma laer Alizaq heughaq zifdan ni jav nga. Nar khoermirnae paershuir geuf-ir, aqma aqda laqkhaq bi caer, aqma aqda nuima-anr lavsav-eu gharduq, bala nyiq siq smr siq geuf-ir ngae, aqyawf irkanr-euq lar nga. Aqma aqda laqkhaq caer nga nar, ngaqli aqma aqda aerdawq narhaq nga laer, Alizaq heughaq Miqyaer-euq lafkhoer daef, guiqlanq shar Jarlif gui, aqma aqda gharduq guiqlanq shar caw, aqyuif aqnyir gharduq guiqlanq shar caw arsaq saqler nya, aqma aqda Kalizaq pyeuflar-a. Aqjeq mirnae, Alizaq heughaq Miqyaer lafkhoer daef-eu mae. Khoerngae nan, ngar Kalizaq pyeuflar-euq aqma aqda-or, ngar paershuir mqpar geuf nya mae, cavkanr mqpar jaev nya mae laer deuv lawnmr-aq, aqma aqda-euq nuima lar nar, aqma aqda-euq nuima nar-ir-awr nae, nar nar nar-ir sawr-awr nae, heughaq Kalizaq geuf gar aqma aqda sarpawr tiqpawf mqpar gaq-euq mae. Aerkhawf aqma aqda jir maq lavcoeq. Aer-eu lof-aer Alizaq heughaq, Alizaq heughaq aqyawf nuima zifdan ni jav-a. Aqjeq laer mawf nga. Iqnan aqdui ha, Miqyaer-anr jan-eu maqjan-eu teu-aq, lafnyir paw maqhaw-a Miqyaer-aq. Aqmeq ma yanyir-or, Miqyaer-anr jan-eu maqjan-eu teu-aq, lafnyir paw taertaq haw, lafkhoer haw, nuima-anr haw, daefzir khoerghaq-anr haw, arnavni ngeur nga maqngeur nga teu, lafnyir paw haw naeq-aq, janrnan yawqjawr nar-eu guiqlanq sarlar, pyur damq dawv, ciqbymr tiqbymr mawrnar-aq teughaq nar-aq, ngeur nga laer, aqduimaf tsawrhaq nar lafma cawqdov naeq nga. Aerkhawf ni, uqduq tanqnymr nae irdov nar-aq, tsawrhaq yawqghaq yawq pyeuf, arjeq yawqghaq yawq pyeuf-eu jeq-aer pyeuf-ir shawq. Uqduq nymr jawr ngae-aq, laqkhaq caer, Miqyaer-anr jaceuq, aerkhawf lafnyir paw-ir dawr-aer jirbaq jir-aer tiqjanr mq beur, arnuiv dawr, yapir dawr, jirbaq dawr, aqngeur-eu jeq janr dawqdae gha. Naqliq nyiq laf taer Kalizaq pyeuf-awr, kof nan-aq Kalizaq mq pyeuf nga. Miqyaer aqgeu hmq geufmawf-eu jeq-eu tsaq. Yaqnan navluf Kalizaq pyeuf-eu, aqmeq ma yanyir-or, heuyaq-anr taer maqngeur, yawqjawr nar-eu yawqnan navluf Kalizaq pyeuf-eu gar Miqyaer geufmawf-eu mae. Khoermirnae, Alizaq heughaq hawr kharshaq-anr te lar-euq, aqyawf ha daefjeq daefkawv khoer hmq maq lavsav, daefjeq daefkawv khoer hmq yawqha pyeuf-eu lof-aer yawqha pyeuf ma laer heulof-aer zifdan ni ghae-euq lawnmr-aq, lafbuiq mirkhanq-anr lafcaer geuf dawq mq gaq ghae-a siq. Alizaq heughaq jir ni ngar Kalizaq pyeuflar-eu mirnae paershuir mqpar geuf-ir ya mae ma-or da-awr laer deur-euq lawnmr-aq, aqma aqda Kalizaq mq pyeuflar-eu lof-a siq. Aerkhawf, Miqyaer nuima-anr hawmawr nya Miqyaer mae laer aqyawf-a siqnya-eu mir, geufnaeq-ir, arsaq saqler nya aqma aqda Kalizaq pyeuflar jir-eu nga. Mirnae iqnan aqduimaf aqkaq-eu Kalizaq-eu, aqkaq-eu tsawrjeuq laer-aq daefjeq daefkawv ghawqmya jeq jav, aqdui ha lavsav paq-aer maqbi byov-ir-eu gharduq lafceuq tsov-eu maqaer, arlawr, tsawrmawq-anr bae aqyaf saef-awr, arjeq tsawrmawq-anr bae aqlaf tsaf-eu, arlawr, aqyaf saef-awr nae aqlaf tsaf-eu maqaer, aqkaq beu aqyaf saef puq laer aer nga lawr, aqduimaf nar lawr nar, arjeq zaqmyanr myanr-eu maqaer, arlawr, aerkhawf ni uqshoe aer-eu lof-aer, iqnan aqdui ha, zanr laer aer-eu khoer mq, พิธี lawr, พิธีกรรมทางความเชื่อ teu maqya bi keuq lar nga. Arlawr, lafceuq tsov ngae, aqdui ha ya uv maqya hov paef-ir nga. Arlawr, arjeq zaqmyanr myanr ngae saqkanr mqya paf nga. Arlawr, zaqmyanr myanr ngae, laftuiv mqya paf nga, pubaev mqya bi dan nga. Nar aqdui ha tsawrmawq-anr arlawr guiqlanq-euq khof aqlaf tsaf-eu ngae, teugar teu khawf ni arlawr, hmqmaq maqya lavbaw nga. Aqdui ha Kalizaq-eu lafkhoer-aq, aerkhawf ni, daefjeq daefkawv teu hmq aqdui-euq aqkaq-eu lafkhoer maqbi byov-ir ni, ปรับเปลี่ยนวิธีการ mrjiq mrkawv khoer mq uicuiv aqnav par-awr nae maqbi byov-ir gharduq ha teughaq tiqkawv lof-aer lavsav daqle nmr-aq, Miqyaer-euq saerkhanq saer dov-eu jeq pyeuf-awr, aqduimaf aqkaq-eu เอกลักษณ์ อัตลักษณ์, aqduimaf aqkaq-eu daefjeq daefkawv jir ni maqbyov-ir ya laer ngaq-anr nar tov jan-eu mir-a. Uqshoe ba, ardanqbae gar uqkhof ler ma. Gawrliqtu-euq meuq-eu jawr-eu Kalizaq mur hawr-eu, aqdir awq meuq-eu jawr-eu Kalizaq mur, garkawv aqyawf tiqkawv taef gar nae, aqdir awq meuq-eu jawr-eu Kalizaq naeq-anr caf naeq lawr naeq-eu jeq-anr taq dzaq laer, Gawrliqtu-euq meuq-eu jawr-eu Kalizaq mur lafkhoer-aq, aqyawf aqyawf haw tsaq-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer dzaq nya taef-a laer, aqyawf tiqghaq nae aer-euq ghae mae. Aqyawf tiqdeuq nae aer-euq ghae mae. Aqjeq mirnae lof pyeuf nga. ประยุกต์ใช้กับสถานที่ ประยุกต์ใช้กับวัฒนธรรมของแต่ละวัฒนธรรม เหมือนกัน aqyawf jeq aqyawf, aqyawf can aqyawf-anr tsaqler ni, Miqyaer-euq dawq lavtsaq naeq-eu jeq pyeuf-a. Aqduimaf yawnyir-or, teumirnae iqnan aqdui ha Kalizaq heu hmq daeflar kar-eu, aqduimaf-euq aqkaq-eu lafkhoer daefjeq daefkawv วัฒนธรรม ghawqmya jeq maqbi byov-ir ni lavsav taqnmr-aq, par muiqdzaeq-eu mae. Lafceuq tsof-eu heu aqduimaf aqkaq mur nar lafceuq tsof, aqduimaf aqkaq lof tsof-eu heu mirtsaq mirtsaq khoertav de, ไม่มีเผ่าพันธุ์ ไม่มีชาติพันธุ์ไหนที่ทำโล้ชิงช้าอย่างอาข่า นี่คือหนึ่งเดียวในโลก Nar iqnan aqdui ha heu bi byov-ir laer ler. Aqyaf saef-awr tsawrmawq-anr aqlaf tsaf-eu teu, meuqseuq maqjav nga, yawqjeq-eu tsawrjeuq-ir maqjav nga. Arlawr ngaq-euq cawq saqlaq ghawqmya ghaq-aer nawmaf aqkaq tsawrjeuq dawq yawmuiq nga laer tiqkhaeq tiqkhaeq tsawrmawq-anr baetaq huiq ghaq duq, arlawr aqma aqda guiqlanq-anr huiq khof ghaq duq, aqyaf saef-awr nae guiqlanq sharnaeq-eu duq yawduir mar muiq nga laer aer-eu mae. Teumirnae iqnan aqdui ha aqkaq zaq-eu lafkhoer สืบสานวัฒนธรรม maqbi byov-ir ni hmq lavsav kar-eu. Aerkhawf ni aqdui ha jan-eu jeq nae, arlawr, yawsanr khof khoer maqnmr beu, ya yurdov nga lawr, ya yurdzaeq nga lawr. Aqduimaf yawnyir-awq, deuqma ngaq maeqnaeq-aer tsawrnae saqsaq ma arlawr, ngaq-aq saef, Miqyaer nae bif-euq tsawrganr ymq-awr, aqyawf-anr aqyawf daeftsaq nyani, Miqyaer-anr ghoe ma. Aqpoeq tov ni aqsur guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer-awr, nawq-anr jaceuq ma. Iqnan-aer yamq heu lafkhoer ngamaf jan-eu jeq hawr-eu daefjeq daefkawv-euq garkawv hmq tafler